Nkugwata ugeni kairi kiri mubango jwa cietu na KamaNu Ntoitu Mwari. Na kurakara atiri, o, jukia rugono. Gacururiga karaciarwa. Nontu gaciarwa, gaciarwa nja injega, kana nja ina ari bathongi. Indi ti uria, batathongi ja Gacururiga. Noku ingwitikia no kumenya mantu tene uria jakari. Mathaa ta jaja, antu beethairwa baumite kuuna nku, ta kuu thaa iji abaanite, baanitie nku. Na nku cionagwa kaingi mwitune. Nandi ibetaa mono gwita kuuna nku mwitune. Na betite nthaka, nontu baa ibaari ari, baari akui gukinya aria gwa kugurwa, bagita nthaka ikabakethia, "O mugeni Gacururiga." Bagaketheka muga mono, ari bakoria nthaka, "Ai, bukoona tuthongi?" Nthaka ikabeera, "Ii." Indi Gacururiga ri, akwii uthaka, tuthongi nkuruki gukira. Bageeta ntuku ingi, baumite kuuna nku, "O mugeni Gacururiga, a mwana, tugakethagwa na Gacururiga aki." Nandi, au inya no kumenya uria gwakarika gukagia na rukunu. Ari baria barambiria kwonera Gacururiga rukunu, na barabanga uria bakanenkera Gacururiga ikanukia, kana uria bagaita Gacururiga ukenda bongo nandi beeragwa iba bathongi na mantu ta jau. Nandi riria bagwita mwitune ntuku iu ingi, barauga, "Aga tucindane gutua matuja tuminchitie." Aningi, aya, Gacururiga ari mwana umwathiku mono, araminchia, na barambiria gutua matuja. Indi baari baria bangi bataminchia, nabo bareeta, na aria bagitaga njara ja gundi baratua na barathiria, na bareeta mantune jangi, na Gacururiga aratigwa antu ariku? Antu aria. Nandi, iu yari ntuku ya mbere. Ntuku ya ijiri, nontu ibamuturirite ntwara, kuri o baari bakubanga benja kirinya gikinene, na bagikunika na muthetu. Nukurikana rugono ruria rwakura kaumbumbu na njogu? Uria kaumbumbu geetire kaire njogu gakunikirite, kwina kirinya geeta gakakunikira na mati na mathigi. Nandi aari baba nabo bathithia wone uria kaumbumbu, ii, kagitite. Na kethira utona rugono rwa kaumbumbu, eta uke video ciakwa, ukona rugono rwa njogu na kaumbumbu. Aya, barekira Gacururiga mutego. O kairi barauga kairi tucindane gutua matuja tuminchitie, nontu igoro Gacururiga aratuire matuja jamethi aki. Aningi, baragita uu, Gacururiga nontu no mwathiku we araminchia, aratua matuja jawe kairi jaungene ja magundu na jamethi, aari baratua jamega, na nontu Gacururiga naria gutigatigirwa, bara bangi bakujukia matuja, bagutua matuja na bajukia mirigo enku na beta, Gacururiga noe tuu, arajukangia gutigatuke, gutari athaa, bataga riua. Arajukia murigo jwawe, na aanangite, aragitira o njira iria bagitaira, na aragwa kirinyene kiria ari akwinjira. Muthikiria, tugwatanire ruuju nkuthiriria karugono ka Gacururiga. Uu arikie kugwa kirinyene na karugono karia gukarite gukimbira mbugonere. Na ukorirua kethira i Facebook-une uri, like page, na ku like video, na kajua ka gitune ikunenkaniria. Kimiru gikikura ikunenkaniria, share. Kethira uri kiri YouTube, inya subscribe, menya rio nenkaniria. Gaka i gataru ga ntura. Ibwega.